200. Maribum madai ga 200. Maribum, maribum. Lala relo, lala relo. Hello, good morning. Happy Sunday to all. Si mathak bam ni. Thai param lugan he khasum. Asi aram pasam gum jam si bang ni. Kabang di ga sa pik ni akum bo. Hello ju. Hai, pakia phak ni bo he. Pakia keng gadang pa jibam me. Hai, church pui di ye. Haise aram tucha mai gu church pui ye haise. Kari go! Hawai chara kari go! Hawai chara kari go! One! Two! Kari go! Three! Kati! Kati! Samro bina. Kan samro. Kan ringo. Bina kan ringo. Kan ringo. Bina kan ringo. Ai, bina lo. 200. Maribum madai ga 200. Lala relo, lala relo. Hako raka sa sungo bilo eh. Lo kien ka sungo bonto. Raka 200. Free tata. Ya tang lo la. Kiluang na, hei, dao ta mi jeng, so, salam tu ni bo lem ba me. Thao ba kida, thao ba kida. Apo tu thanai wang tang mami. Hai fishery malik. Thanai. Tu macha papat man du ne. Tu me za tu tao jira tu. Ya. Kau mak noi ne. Kau jo mak kau tu lo, thai ne. Sude, sude. Sude, sude. Haisi kilong bo. Kadiu diu bo hina di pikhai da tu thanai lo nam lo tu gari ga dao bang si. Tingwang tu di ga thum kra bam. Nia ba ga lo leadership ko wi jai na hina tu lo lo bo. Sam 113 gu ga chalad keng 7 ga. Paniu lunglak maitu tabui gasu jo khang-e. Paniu wathak ha maidung tu aliu magentha gasu bo khai-e. Haihai thimpu lo jara pipiu area tu di seba tu tang ngam ra kha khailo. Alu jat maidung gu seba di pitu tang khailo. Alu namna mai, lunglak tulak salak maidung dai di piwi khaibo, Rapiu pitu tang khai khelo. Amen. Amen.